Karbi Lammet Amei Meiphu kimi Kamsing Hanse aphan karcho amei kedengpon. Lakha kre-isi Langpher Constituency Volongkom Aji United Karbi Club asai malong Matiyong achiklo niphai 21 arni Karbi Lammet Amei 2024 lapen 2030 asengkan apharman meiphu kechariponji aphan meiphu kimi Kamsing Hanse aphan karcho amei kedengpon. Bangso karchopon amei along ali sarpo aman apeng pen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Mathuram Lekthe, non kikhibom Karbi Lammet Amei ameiphu Baren Ingti, Kongchunbang Joysing Tokbi, Dunmeiphu Sangpi Karon Hansepi, Nongnam Kachethang Klong Lunsepi Rubina Kropi, KCS Central Committee Bhuban Tokbi, Nongnam Kachethang Klong Ovemi Hirbang, On Teron, Dhonsing Terang, Sonjoy Tokbi lapen pini an Karbi Lammet Amei along klembang kethe keding atum chetongdun rinti. Labangso Karbi Lammet Amei meiphu kimi aphan karchopon amei along kachepatirpipon lake Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro, Jirpo NGO, KSA Volongkom Aji aro, Langpher KCS, KEA, Bokulia Zonal Committee, LRN Ekra, Karbi Chor Cholang Asong lapen pini an Langpher angkang along hamphang asong atum pen archopon rinti. Tokbi asangho akehai. Central Committee pen vararap On Teron akehai, Biren Hanse akehai, Borsingar Hanse akehai, Harsing Tokbi akehai, Samsing Kro akehai, Horsing Ingti akehai, lapen ajirpo jirpi atum. Karbi Lammet Amei dunmeiphu kangvai mek abangphu abangphi Phangcho asangho akehai lapen ani Karon Hansepi akehai. Nangchetongdun kethe keding atum. Pini ili ta jumpikpik. Lasi laso abang ilitum konane kechokche kelele do mene. Laso ephrang seta mathapon nai, monit armu abang do nai. Kalite ilitum kachethan kachimum seta ekarjudun abang ave pulote, ale avedet pusi neli matha. Lasi kechengsi neli kethe keding tokbang hirbang dodak, sarpi sarpo, riso ejang, pini laso amei kapachunji pu keklem kedam ani ke-ong pen kachepaduk kachepalat, pini laso amei kapachun keklem kedam pon atum kadokave aphanta neli ning aklong pen chorolo. Kedengpon lake Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro, Karbi Cultural Society, Langpher Havar Amei. Oh, kardom. Non kevangji ningkan 2024 lapen 30 apharman itum kedamtang bangso chiklo Lamatiyong chiklo sikep ani sini kemedak TPMI Diphu along masi vaiponlo. Bangso kangvai angthek abang lasonlo, Kamsing Hanse meiphu lo. Ako dunmeiphu isi abangke Sangpi Karon Hansepi lo. Lapen dunmeiphu hini abangke lake Sangpi Phangcho lo. Lasi ning arong alam pini Langpher Havar, ladak Karbi Lammet Amei, lapen dak hamphang asong atum, hamphang asong kep pusi arjulo. Alanglitum patipipon pen la Karbi Lammet Lamchong kachinghon, alanglitum non akimi meiphu, dunmeiphu abang, nelitum aphanta karcho amei pipon ke. Pen labangso amei along neliphan ta luhi aman pen nangkepha. Lasi nelitum Kongchunbang Joysing Tokbi pen neli non kikhibom amei poi sa pen nelitum nangchetongdunlo. Lapen dak nangchetongdun pen dak itum Karbi Lammet Lamchong kachinghon korte ingjir mate dak la Langpher Havar kedo-an hamphang asong kadokave chetong pensi nangpaklo. Pen ning thelo je Kamsing Hanse non kevangji lang ningkan 2024 lapen 30 apharman meiphu. La alangli ke apun achak lo, apun achak lasonsi neli kedamlo. Je alangli ke Suren Kramsa akai ahut ta alangli ningkan hini ningkan phli alangli Kongchunbang man tang abangphu lo. Lason athaksi Hidina Rongpi meiphu dobom ahut ta alangli dunmeiphu lo. Lapen non neli kikhibom meiphu kikhibom ahut ta alangli dunmeiphu lo. Lasi alangli non kevangji lang apor ahut alangli puthot meiphu arpu ke, keman ke lake mane kemesen angthek lo. Athema alangli ke tiko kepin masi mane laso charipon. Lasi Karbi Lammet Lamchong apechanji aphan keklem ni apo kam dekpik lang. Athema non ke Karbi Anglong amei kali lake. Lake mane non kudam ete Assam pen ta ko aktan North East mane nirip nihang laso havar amei pusi mandet. Lasi labangso amei te kamatha atum ta matha pangji pon nangji, pen thek ser nangji. Pen ako neli non matha dam ke alangli inut apun achak lo, athe alangli ke lo kethan abangphu, lo kethan pen atum ke la Karbi Lammet Lamchong along, athe Karbi Lammet Alam akepachan pangcho along mane nangsot. Lasi neli ning chethe, non kiti ponji maiphu kimi, lapen dui maiphu banghini atum ta alanglitum ansose Karbi Lammet Lamchong kapachan pen pan bor-i ponpo pusi ipon lo, lapen pini neli non kiki bom maiphu hisap alangtum aphan hirjume pajir. Kot churu lo. Ke pini ningkan 2024 pen 26 angbong kachari kachalom di ra maiphu atum aphan karcho amei ketalon. Laso kepha atum aphan karjap atum aphan along pen churu lo. Lapen kevang kibom arni la ansose Karbi Lammet Lamchong kapachan ketok pon amonit atum pen chingki kethan pon ponpo. Ilitum alam ta primary level along ai chethan rok nangji. Non ke higher secondary an ke MIL along le lo. Laso lu thanbang atum thanbang sitame ilitum matha pon nangji dolang. Lu ketok along kosonsi kethanji ma laso alam ta ilitum pachethan nangji dolang. Lapen abang ke primary level along provincialize kosonsi pon ke atum lahai alam ta dolang. Lasi la ilitum along higher intellectual atum pen kachingvai kethan pensi atovar kimi longpo pusi. Obi mi atum ta methang methang lammet kapangcho along abang ke methang methang si bor-i pon nangpo. Ta asong pen jongsi lammet amei pen jongsi klem nangji pulo tangte klem amoton ke lason lo. Te first abang kechengsi ke nelitum aphan arpu nangpilo pulo tangte pharon abang pa meeting abang, klem abang pa meeting abang pha ponpo, amei abang pha ponpo. Ladak lo pulo tangte la kai arjon abangphu atum aphan pha ponpo. Lapen aphrang phrang secretary, president, lapen ke kene dun maiphu, maiphu akecho tang atum an aphan phathusi nanglitum ahut kopisi keklem ema, kopisi keklem ponte mesen ema pu lahai nelitum ako bidi suri an ponthuji. Lapen ove kimi atum jongsi aro atum along chelangdun, longri along chelangdun pulo tangte, kado ove ke central committee along lut ya dun ya dei tima. Te lu ketok kelang alang abang ke lake ilitum along ketok kelang nangpale an abang ke non ke khangchek pa lu ke la paklang pon lap ansi kedo la. Lasi lu ke komat ma ketok tang lu abang ke central committee along chethan nang sa. Non a-committee atum ta paklai, mo committee atum ta paklai. Kaya alu ketok tangsi kave thulo. Karbi Lammet Amei, Kolok Kamaji aro Karbi Langpher Riso Nimso Terang, lapen Karbi Hemto Association, lapen Langpher Havar Amei, Karbi Jutang Asong ahin pen katirpi ponsi, non ajong Karbi Lammet Amei tiripi ahin pen kangvai pon, maiphu lapen dun maiphu dun maiphi alanglitum aphan pini dam ilitum karcho asai deng pon ilitum. Lapen ke pini labangso karcho amei along pensi ilitum kachuru katu kaveta pajir ponlo. Athe ilitum dak Langpher ahavar along inut alangli lo thanbang lapen ke lammet anat pina kachirapdun abang pulo. Kamsing Hanse alangliphan Lammet Amei tiripi aphan alangli aphan arpu pek pon. Ilitum kado ave Langpher arat ta ding arong pinlo. Lapen ke alangli ansose paprang nunte ke aphan ta ilitum hirjume ta hal. Lalo pini kaprek alam ke ave karcho amei. Ilitum abang ke non abang ke ilitum kopai lo, ilitum Langpher ahavar aphan. Non ke alangli kedang Langpher chot kolam kalilo. Karbi Anglong kangpi kami Lammet Lamchong kapangchoji along abang ke alangli si chari ponpo. Pen angtan kedo, ilitum Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi, ilitum khai si, halatum aphan tame, ilitum kami ilitum alam Lammet Lamchong pangchoji pon, pangcho pon nangji aphan abang ke alangli arpu ketan. Si ilitum bidi sore pidun ponpo, hirjume pidun ponpo. Lamchong lo neli pen thanji abang ke alam do-elo.